हे सूर्य नारायण दीनानाथ, हे भगवान, हे प्रभु, ऐ जाए, कम से कम दऊ अब त चला जाता। कहो, हे त काल हरे, साल भरे खर्ची लई बीता हा, जवन बचा खुचा बाटा, कम से कम उहै रहै देता। अरे राम हो राम, ना जनम आ कि कैसे का करी हम, कैसे न करी। भाई, यही का करता हूँ? खेलत ही। जल्दी जा घरे, मार मेहरारू बोलावत है तोका। नदी के गाड़ू, मेहरारू, तू का करत रहा, तू नाई जाई पावत रहा? तोका बोलावत है, हमका नाई। अच्छा। उनकर त हमार दुकान क्या रोज ठीक है। उ अटकी रहत है। समझ गया। अरे राम हो, अरे राम हो राम। अरे मोरे माई हो, का दुल्हनिया, का बोलाई है रे? अरे बुढ़िया, पूरा बर्तन हियाँ माजे के पड़ा बा। गाँव गाँव जाती है, नेवता दो तो सबके पंचौरा करता हूँ। आय, त हमका बर्तन माजे बिना बोलाऊ है? नाही का तोहर पूजा करे बरे बोलाए है? जल्दी से बर्तन का साफ करा। अब देखा ही है, हम त जानी कथऊ अवर बिना बोलाए है। कथऊ अवर में चटनी चटावे बरे बोला, चटबू? अरे राम हो राम, हे भगवान, यह देखा जुग जमाना। जराई ले आए बाटइ है। अरे मोरे माई हो, हे भगवान हो भगवान। का बूढ़ा, पतोहू के रहत भए अब बर्तन माजत बाटू बुढ़ाई बेरा? आय भैया, का बताई, हे देखत है आजकल के जुग जमाना, कुल जानता यह है, जरा फूक ले आए, लड़के जब ना नगद है वो तो दूसरे घर से आई यही माई लोग है। सही कहत बाटू, हाँ। आजकल युग के जमाना चलत बाटे, नई नई पतोहिया अपने ससुइये से कुल काम करवावत बाटी। अब का करबा, हे देखत हा, हमहू सोने गौर पूजे रहे, चिक्कन पे तो उतारे रहे न, आपन करम के भोगे। हाँ, हाँ, माजा, माजा। हाँ, माजत आई, तो हम ही पाया नमक छेड़काई, तोहार भला होय। अगर ना मजबू ना, पतोही दुई मुंगरी मरबो करे। इहे तू सुनावे आया है, तू जा अपने घरे। हम तो जाता ही बा। हाँ जा, तोहका बोलाए रहे का, चला आया पट दिन। है, है, देखा रान पड़ोसी कैसे मजा लेत आए, खड़ी होई होई सब हंसत आइन। अरे राम हो राम हो, देखा ले आए, हंसबू न, तोहरा से एक दिन आए, तोहरा से एक दिन आए, ए बहनिया।